دای، دای، خوام برم سی وس کوه بای بزل. آکا! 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 مدینه، ایخی ته راست کنی. مکاریم مثلاً. بذاری، بذاری، بذاری. بله بیش عزیزم. وای! نگاه کن! وای! نگاه کن یه. آها، آها، آها. ماما، ماما. ماما. یا دری بگو، بدبختی. دای، از یه توبی، وی صبح زی، وی اول وقت، وی بری سر او، او بیاری. زینا حامله بینانا. زن بینانا اشتمش. سرابالویه دای، به خدا نه سکین. اگه پیل بداشتیم یه موتوری 3 اینچ، اونه بیاریم بالا. دیگه شار را بیم ولی دست بالمون فعلاً خالیه، باس صبر کنیم. دای، خدا ایرسونه. هم یا خدا. هرکه دلش بسوسه سیمون، خدا ایرسونه. یا خدا. هرکه منه دید، دلش کباب بی. اگه وقتی بینندل عزیز یکی دلش بسوسه سی حال روزمون. همونو دلش ایسوسه، دای. هیچکه دلش نیسوسه. یه کمکی بکنن، یه موتوری بسیم، اونه اوردیم بالا چقد راحت بی. غیر همونو دلش کبابه. دامی، دامی. دامی. نهلشتم، می‌خوام بره. او نبی. او نبی. تو متاو وری سی، تو متاو وری سی. دالی. ها؟ تو پاش بیا، بیا بین پریکنه. ببینم چه میزنه. بیا، بیا، درازا بود، بیا، بیا، درازا بود تا بیا. ما گسنه‌مه، دی بی. بقیه‌ش قند کم، قندون، دای. او نه یه قوریشه بعد بیارین، او کنین سر قوری، یه قوری دهم بالا. توکل، توکل، توکل و خدا. هر چی خدا. ها دا. ای، بیا. ای. بالا برو. ای بیا. خدا، خدا. ای بیا، ای بیا، ای بیا بالا. دست، دست اخرای. دای، دای، خوام برم سی وس کوه بای بزل. حواست سی بالا مزون، خوام برم بای بزل. دای، حواست و خون. مدینه، زینا، تن حواست و کارکان بو، یه کارها دی. زینا، دوربین هم برم تا برم کوه، زینا. تا برم. اما بینندل حال کنین، این منطقه، این فضا واقعاً جای دیدنیه، جای باحال. امروز هم مسی بای بزل، امرو دیگه بزله باز کوه بچرونیم. منطقه که مایم منطقه عشایریه. دوستان که حمایت می‌کنین. یه جایی که واقعاً جای دیدنیه، جای باصفا، هواش خیلی هوای خوبیه. این منطقه سی گوسند، سی بز خیلی خوبه. به همین خاطر بزله اوردیم تا یه مدت ایرو بویم، ییلاق کوه، تا که حالی کنیم. من الان دوربین آوردم کوه، نیترم که خم بگرم بای بزلم، که دیگه خوام با دوربین بزله گرم و پشت دوربینم حرف ایزنم. چون که فیلمبردار ندارم بابت ای کار. دیگه واقعاً کیف کنین. بهترین ویدیول سی‌تونه، حمایتمو کنین. جای دیدنی، از ای جای لذت ببرین. امیدوارم که لذت ببرین ای جای، چون که جا بهترین جای، جای دیدنیه. جای باصفا، هوا، کوه، دار بلی، درخت، همه چی رو ها کیف کنین. واقعاً جای خوبیه. یه هم تش. یه چوی درست کنیم، وش ایگن چوی آتیشی، چای آتیشی. بینندل عزیز، اینه اون طبیعت، با طبیعت حال کنین. الان هم یه ویدیو خوام بیارم، بینین دارم ایکنم که یه چوی خوام درست کنم سی بینندل عزیزم. یه همسه، اومیم ور کوه، یه چوی تشی، ایگن چوی تشی، بهترین جا من ای منطقه، حال کنین. الان دوربین نهام سر بردی، سر سنگی که فیلم خم ایگرم. بینندل عزیز، مو فیلمبردار نارم، الان من کوهم با گله. یه اوی دنیم به کتری. نسوسم، ای تش خیلی تش بلازه کشیه. یه همسه، بینندل حال کنین. امیدوارم که لذت برین. اومامه سی با گله، یعنی با هم بزل، پی گوسندل. یه چوی تشی باید درست کنم. تشمو خیلی بلازه، باید یه چوی زانه درست کنم. بدم زیرش تا او جوش بیایه، یه چوی درست کنم بخرم. امیدوارم که حال کنین از این جا، از این منطقه. دی دوربین برم فضانه نشونتو بدم، حال کنین. یه همسه فضا، جای دیدنی، جای خوب، جای باصفا. امیدوارم که لذت برین. حمایتمو کنین، و حمایت ایشا احتیاج داریم. دار، درخت. حال کنین. بیا. الان دار بود. دای، چکنی؟ سلام. مدینه، چکنی؟ خوبی؟ سلام، خوش اومدی. دای، چکنی؟ تو خوبی؟ چه تیجیه؟ مقدر را بای بوزل. ایما. وای، دای ها نه. دای جان، تو یه چی کن، ناشتا حالا نخردم، صوونه نخردم. همون وقت خوری سام و زیمه دومه. هیچ کار نبیه تو چی با. چته ماما؟ چته؟ آکان. دای، فهم قدر کوره. قدر بای بازن؟ آکان، آکان، آکان. دای، تیبون دای بوخه خسته و گان صاحبی. دای، به کجا نرفتیم؟ دای، ایما یه دو جرهم. نبی کار، جون نداره، گناه داره. ماما. توکل به خدا. هر چی خدا صلاح دید همو خشه. دای، بینا در، هر چند تنه ایخام. فهمونه ایگه. ای، ای مال بزن. ما هم ایشانه ایخام، ولی تیام کوره. نیگره. دای، دای، عمل کن عزیز دلم. تیام نیگره. تیام نیگره. یا منه بیل، پیغمبر، دای. اینونه خداوند خرچ یا ونا مخشی، دای، خدا. دای، دای، این خونه لیسان بوده. دای، نیتره اینو. اینه نیتره، اینه نیتره. امو الان بگه باش خرید. دای، ما تونه. خوردشو کن تام امشو تاله زندگی کنم. نیمه چیزن، دای؟ ای می خوش که می متوبی مکی جابیه. دیرو هو. ایستیم. یه تام مکه ده سچ شودی. او با رو کو، او دیگه چیشه؟ هلا و بیام. هلا و بیام. خوش به تمام، اینو به بوده، خود و باده این ها، می تایرتن ماش. او بیام بسن. اینو نه، دای؟ چند بانوی مالمی. امو مالا نخواستن بیارن تا خروه. کوچی؟ امی مالا نبو مقدر را بیاره، دزان بحث ریدش. علیه! خروش. خروش پیدش در روت. دش هم میره. نه ده باش تو. دای، نیش که. سموم بری. ای، بین عمر شانسه. ای. دای. دای. دای، گو خدا اینیش که اینو با همه تونیم منیش مثالت تشش. دای، کرومه چیه؟ اینیش که. دای. دای، اینیش که بیدش کن. موش هم میره ها. سی یاده. نه کاری. دای، اینو زنگ کن. مدینه، ایخی چه راست کنی؟ تام، یا خم کانی مثلا. نه زوی چی راست کنی سی مقدر؟ این مو دانو، ایده چه قشنگ داره. دای، تام برم سر او، او بیارم. دونی تیته بش کوتاه. دای، نی خبره، اوسه دیندا خمیرن، دای. قبه یم تا تو تری برای سر او، قبه نبیاری. ما یا چی آوردم؟ ها ماما، چته دای؟ ماما جی، دادا جان، تام آش پاره بیارم. آرکان! آرکان! دای عمر و بالا دین، دای، دای عزیز جونو. دای عاشقم، دل باختشم. مدینه. مدینه، سر راه بادا، مژگانه نومه با من. نومه؟ تی گو مژگانه نمه چش کنم. مژگانه، ایگه چه؟ ایگه نه، لا ایگه تو خواه؟ چه کنم، ایگه تو خوایم مو و نظام، ایگه تی لیشی من یاسان تیت. ده نه اونه چه کار برزه میجانیست. مدینه خانم، یه دیقه صبر کن. اوه، سی تای مکرانی، بیا. آه دلم بجرش، مکرانی بکنه ذلیلش. آخ دو بر دوری چه آشوبیه، یه تن را عمرم نبیرد. آخی هوی هوی. آخی روزگار. روزگار نامناسب، یازگار بگه چه زمی خیجی قردالی خان بکشنم و کو برم و کو بیایم. آخی روزگار. آخی مژگان، آرمون المنی دلم چیز تیم ره. نزنی. مژگانه نخون خیلی دوستش دارم. اما من دوست نداشت. سی او دارم. کشتی تی چایل، به تا بازار بیان سی تی بازار بیریش. هیچ. مقدره کشتم. مقدره داشت می‌تونم. مدینه. روغن گرونه، پیل نه روغن بسونه. چند روغن؟ مژگانه قبل موچه دره، بدبخت سیاه‌روز و بیرون. هم بالا هم دینه. دایی. مژگانه نبیشته خیال مدینه نه. یه سال سخت فنی. مژگانه بیشته خیلی، اما مژگانه خیلی آسان تیمو. مژگانه تشنه و آسان تیمو. من دیگه شو کنیم بخورش. مدینه، آن رو هم بریم مجزی هم خوت. ای باید بریم؟ ها، دیه مژگانه نه، نه چی بای درسونه، هریمونه نه. آی بنازم مدینه. مدینه، ای آشپزی ته درس یاد گری یا درس تاجوی؟ ها. این تاجوی یا یاد گری؟ خب، این یاد گری؟ آکان. آکان. پسرای درا او بازی، او توین و او توین. الانی نشون بیننده ایدمشون. دایی. دایی، تا مقدر کار کن بیایی تا یه دو تا کوید برو کیم، او بعد باداش هم راست کنه، بعد خراشو کیم تو راست کنه. دایی، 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 خوردی بچی هی. تا من برم فرغونه وردارم، من دیر بیارم، من فرغونه تو ناش برو. برو. دایی، بچی تا من بیازه دهیم. های باغ خرابی. چیندیش؟ های باغ خرابی. یه گینی بزرگا گینی. یه گینی بزرگا گینی. یه گینی بزرگا، دایی. دایی، گینی بزرگا. دایی بیا، دایی بیا. نه، کسر مانده. خاطر بیا اینش کن. نه، دایی گو تکیم. دایی یازه بیا، یازه دایی بیا. یازه گو. نه برا بیا. آره، بدم یه بشه. ایگو کسر مانده. کسر مانده تمام بچش. کنی منش بهتره، سما بخی ریسن. سما بخی ریسن، دایی. بذاری، بذاری، بذاری. باید بازار کوستر شونه مکنیم شونه تا جمع میشه بو. شوکش هم ها. مکنیم شونه سر بشونه. بیا، بیا. نبیجدم شه. همین، همین، همین ده باین چه دم همین. راستش کن. اوه، چه سیبه. Bu arkan ecri ve. Bak, bir yavru irama fazla kıl. Biyaw. Ay day. Ay, xəstə oğlum. Yox, o, bə xidmətçi. Ay, bozulma, kadruma. Tez, tez, tez. Tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Ay, bir tez, tez, tez. Ay, bir tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Daha hanımı bir, daha bir sen yemeği bir. Nime çale mi mı tu sayın arayın. Ha, hamunu, ha. Hemi mı tu, bıra mı tu, hemi mı ne, i, plastik basa mı nare. Sar sar tiyal ve ricel bıcu. Hemi ne ne, hemi ne. Hemun bal. Aha. Aya, işte. Bak, saya. Tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Kazan nime çe siçi rezi teşu. Siçi biya han, kabun de biya nama. Aa. Vay canına. Tez, tez, tez. Şabi. Tez, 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 tez. Tez, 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 tez. Şabi, şabi. Şabi, bozu. Ay, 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 ay. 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 Dai, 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 dai. Dai, dai, dai. Dai. Dai, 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 dai. Dai, dai, dai. Arkan dönüyorum, arkan. Dönüyorum, biraz dönüyorum. Arkan. Arkan. Arkan, pas besoin, non, mais. Diyeceğim, makarnaya, tamam, makarnaya, tamam, diyeceğim. Ay, kızım da. Böyle bir şey, elde zombi. Ya. Daha ne? Daha ne? Gel. مدینه. دایی، دایی. دایی، بازه یا خیلی بیولی میرن تا وا بای رو. من یه ماهی جورم بیا سی پسین، اوچه با کی بخریم. بیا باش کن با خود پناه بیاشو، حواستشو به گردکلین دار، ایرو. مدینه، یه توربه هم بیار وا مو تا واسه مو ماهی باید بریم. یه توربه بیا. همین توربه بریم توربه. توربه نداره. همین داره. همین داره. بابا، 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 دایی، ای کارد سی چنه دستت؟ بنه، ای کاردنه بنه دایی. دستت ایبره، بنه. بابا، دستت ایبره. دستت ایبره. ایرم تیات، ایرم تیات. بو ایرم تیات دایی، بو ایرم تیات. ایرم تیات دایی. بیا، بیا، بیا. بیا. مدینه، حواسم نبو، مدینه. باز دوباره پیادش. هوی! نگا کن. خدا بده چه کارت بکن. چه ماهی، چه ماهی، با عرضه‌ای. نگا کن. قربونت، قربونت برم، سلامتی. جونم کاظم، واقعاً دمت گرم. باید اصلاً الان باید امشو کباب بو. سیمو یو جو. خیلی توربه. آفرین کاکا. آفرین، آفرین. یه تکونی بده. ببین، نگا کن. آفرین. وای! نگا کن، یک ماهی دیگه. ای بنازمه. نگا کن، این ماهی اصلاً عجیب غریبه. این ماهی بهش میگن ماهی قزه. نگا کن. ای جونم. آها، آها. بیا. نگا کن بچیا بابا جالی اش. باشه، عزیزم. نشد، ای بار نشد. باید به من رفتیم، رفت. اصلاً یعنی خو همینه وه زو بره. اون مورد یه خوب کتن در بستن بندازیم. طوری نی، قسمت. بیا تا امرام تربن. منش داخل توزم. باید چی دانی ری؟ باید جم تو کونه خو. آفرین کاظم، بارکلا. ما هر چی سوه دانی ری؟ ترینی خیلی عالی بی. کیف کردم. لذت بردم. بارکلا. بیا ای تربنه بگیرمش و برا سرش، اینو دشت ندارم. دیدی چه آروم آروم گلیر چه به؟ وای، وای. تو اصلاً تکون نه اصلاً. یه چیش؟ وای، سیت مویلی یه، ما قالی حالی شو با. اما اونو داشت اومد ره. سیتون. اون مورد زردو و اون مورد خوبو یا. می‌شه چه مقدار؟ ها کاظم. اینا منا پای داد بسه، دنی ری بالا. چون که انگار یکی نیمه اوی جفتی. بله، عزیزم. ای بو یه دو تای دی بو میره مزدی. یا جفت، اینجا ما یکی جفتی می‌ده. خانه توی ها، ای باز دومینه بو. توی بالا بیا تموم کنیم. بیا، بیا. دام، تو بو بیا ویسا، اینو، تو بو بیا ویسا تا باید رجام باشی. ها؟ کجا سیدی؟ آکاظ. یه چند تا بوتای یه تاری. آوس. این مثل مو عشایری اومنه. درست. دون بسکه دیگه و تازه دی شروع تا خنام جوز می‌شنه. دی می‌شه اگه ماهی بو بیا. یه چند تا ماهی بو بیا. وازن بچه‌چوما گناه داره. خیلی هم یخچال چینه و چی می‌شون یخچال هم خراب بود. تا بریم ما از کار، او ثواب داره. هر چی رسه روزی دست خدای. او یه سو باید انتصاب بو براتش. برا، برا، ماهی بو براتش و گناه داره. نه، چارش نمیش، میش یو. چارش ناسی بیننده. بیننده عزیز. مشارکین، چارش. وای، بیا، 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 بیا. دای، چی این سلام؟ دای، وای. دای، بیا ماهی جواب کن، ماهی. دای، ماهی دی جواب کن. یه دسته تا چند دام، یه سیدی بود تا. یه سیدی بود تا بیان، هم اسکم اومه عشایری دام، اومه همین. سه تا شان دام اون. آگین آره، گفتم بیا. مامانی بیا بای، مامانی. آی، سیکو. ماوی، ماوی. نه، بیا تام. ها، ماوی. دای، ما بوسه شو، دای. بیا ماوی. دای، دای، اومده. یعنی دای چینا؟ آنی اینو، ما دست تو در اومد. سیکو ماوی، ماوی نمی. آکان سه ماوی؟ ما هم ماوی. آی، تا شوار کو، بیر سابق بای بای کو. ما سه ماوی. بابا تا برم شو بای او پاشو. سیکو، این ماوی چه ماویه؟ ما ماوی. ماوی. خیلی. بیا. بیا. ما ده ماوی. بیا، این ماوی دم باید دونی. دای. بیا. تا برم شو بای او. ها، دای، دست تو بشویی شو. تا شوار کو. این بازه نکرن، دای. بازه نبرم، او رو آخری، او رو هست. تا او تا وان، او آوردم شو، زن شو، او رو دکی. دای بشی، دای بشی.